ตัวแดงเดินกด เดินเข้าไป ตื้อเดินเข็นไป ตัวแดงใจร้อนแล้ว ตัวแดงรุนแล้ว เก้ารองเลย เก้ารองเลย ขึ้นมา เบอร์ไหนเบอร์กัน เก้ารองเลย เบอร์ไหนเบอร์กันนะ เบอร์แดงเลยนะ แดงต่อเก้านะ แดงต่อเก้า เรื่อยๆนะ เรื่อยๆ ไม่ปล่อยเล่าเล่า ไม่ปล่อยแก้ปัญหาเลยนะ 8 นาทีผ่านนะ ดำต่อเจ็ดกึ่งนะ เจ็ดรองนะ ตัวดำโหนดไฟป่านะ ตัวแดงนี่ขาวท่านจ้ง 99 ต่อ ต่อ พวกของเรา เจ็ดต่อเลยเจ้าวะ ไม่ได้ครับ พวกของเรา แดงเลย เสมอแดง เสมอแดงแปดรองเลยนะ เสมอแดงแปดรอง รองเก้า แดงก็รองเก้า แดงก็รองเก้า เร่ต่อเลย แดงก็เร่ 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 แดงตื้อเดินแบบ แดงก็เร่ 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 ตามโค้ง สองเจ็ดรองนะ สองเจ็ดรอง จุกไป จุกไป ตัวแดงก็ให้กอดไป ดำก็จุกไป ดำจุกไป สี่รองนะ สี่รอง ตัวดำจะมีแรงก็ไหมครับ สี่รองนะ สี่รองนะ สี่รอง สี่รองเลย ต่อ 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 สี่รอง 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 ห้ารอง ห้ารอง พายุลูกใหญ่แล้ว พายุลูกใหญ่แล้ว ห้ารอง หกรอง หกรอง เจ็ดรอง เจ็ดรอง ต่อ ต่อ ดำต่อ หัวถุง ดำขี้มา แดงต่อเป็นร้อย แดงต่อเป็นร้อย ดำยอมครับ ดำยอม แดงต่อเป็นร้อยเลย แดงต่อเป็นร้อย แดงต่อเป็นร้อยนะครับ แดงต่อเป็นร้อย แดงได้ไม้เดียว แดงได้ไม้เดียว แดงรอชูมือครับ แดงได้ไม้เดียว แดงรอชูมือครับ แดงขาวงามปัณณวิชญ์นะครับ หรือว่าท่านจ้ง 99 ของนายไก่ ควนยวนครับ แดงวัวต่อนะครับ ผลัดต่อผลัดรอง แดงวัวต่อได้ไม้เดียวนะครับ แดงชนะ 33 นาทีครับ แดงชนะนะครับ แดงชนะ ขาวงามปัณณวิชญ์นะครับ ขาวงามปัณณวิชญ์ ท่านจ้ง 99 ของนายไก่ บ้านควนยวนครับ ตัวขาวตัวแดงวัวต่อเป็นฝ่ายชนะนะครับ ผลัดต่อผลัดรอง ตัวขาวตัวแดงวัวต่อเป็นฝ่ายชนะ 33 นาทีครับ